Missionary ma rongorongo man Bwanan Kiribati. E rangi ni kinaaki ana Prime Minister Vanuatu ae boou irouia ataein Kiribati ngkekei ao ngkai ake a anaa aia beeba n rooia n ana reirei n rooia te USP i Vanuatu. Alatoi Ishmael Kalsakau, are bon te tia tei mai Port Vila, bon temanna mai buakoia aomata ake e aki toki ni boutokaia ataein Kiribati n rongan ana kainaomata Kiribati iaon Vanuatu ngke e riki bwa te tia kaeti tua i Vanuatu imwain ae e riki bwa te tia tei. E iein Prime Minister Kalsakau ma ainen Kiribati ae Ellen Tokataake, ae kaain Abemama mairoun tamana ae Rabi Tokataake ao tinana ae Felina. Iai aman natiia te taanga aio aika uoman aine ao uoman mwaane. E a tia ana wanikiba Toromon ae te Solomon Airlines n taekinna bwa e nangi manga waakina ao ni kamaiua kibana nako Tarawa are e kakaraoia ni katoa uoua te wiiki. E taku te rongorongo man te kambwana aio bwa e na moana kibana aio man 6 n Ritembwa n toma Brisbane, Australia, Honiara, Toromon ao Tarawa ma tein kibana aio. E na mwananga flight IE701 mai Brisbane ni katoa te Kauabong n 15 te miniti imwin 8 n te ingabong ao n roko i Honiara n 25 te miniti nakon te aoa 1 n te bwakantaai. E na mwananga flight IE720 mai Honiara n 25 te miniti nakon 2 ao n roko i Tarawa n 20 te miniti imwin 5 n te bwakantaai. E na mwananga flight IE721 mai Tarawa ni katoa Katenibong n 25 te miniti nakon 11 n te ingabong ao n roko i Honiara n 20 te miniti imwin 12 n tawanou. E na mwananga flight IE700 mai Honiara n 20 te miniti imwin 1 ni bwakantaai ao n roko i Brisbane n iteran 3 ni bwakantaai. E a tia te Beretitenti n aia botaki rooia iaoni Kiribati ae te Kiribati Law Society n taekinna bwa e tiraua te mwakuri ao te korakora ae kainnanoaki ibukin kabutirawan ana waaki te botaki ni kabowi iaoni Kiribati. E taekina aio Birimaka Tekanene n ana moan tetere ae onoti te bowi n te wiiki ae nako. E taku Birimaka bwa iai te korakora ao te rabakau iroun te bonomwi n tia moti ae rietata are e a tibwa tia n rineaki ae Tetiro Semilota Maate Moaniba n uotarake te botaki ni kabowi ngkai e a tia ni mwakuri inanon te botaki ni kabowi inanon ririki aika mwaiti. E taku Birimaka bwa e kakoaua aia botaki rooia iaoni Kiribati bwa e na rangi n ibuobuoki te reitaniwaaki ao te ikarinerine i marenan aia botaki rooia ao te botaki ni kabowi ni karekea te motiraoi ke te justice nakoia ao ibukiia aomata. E a tia te abamwakoro ae Nonouti ni kawaraki iroun te tiim man te LDCF are e kaainaki irouia aobitia man te MIA, te MELAD, te botaki ni kaneweaba ao te botaki n akawa ibukin bukamaruan bongin te amwarake n te aonnaba n te weekend ae nako. E taku te wiawi ikekei ae Toara Noa nakon ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati bwa kanoan te bong anne bon te kaotibwai iaon karaobwai ao amwaraken Kiribati ake a na riki bwa ana tania ni maiu Nonouti ni kaitara bibitakin kanoan bong. Iai naba aia bwai kaain te tiim ake a uoti ao ni kaoti nakoia kaain te abamwakoro. Tiaki tii ngaia ma iai naba kaboo iaon takakaro ni Kiribati. E iraki te bukamaru aio iroun te Minita ibukin tautaeka inanoa ke te MIA ae Boutu Bateriki ma kaain ana tiim, kaain te kauntira, te buro, botaki n aro ao communities. A mena ngkai aman neeti mai Kiribati iaon Nauru ibukin mwakuri n ana onaoraki Nauru ae te Republic of Nauru Hospital. E ribootinna temanna mai buakoia neeti aikai bwa a roko ikekei n te Moanibong n te wiiki ae nako ao ni moana naba aia mwakuri n te Katenibong. A kantaningaaki neeti aikai ae aine ni kabane bwa a na mwakuri ikekei inanon te maan ae onoua te namwakaina n aron are a kabaeaki iai i aan aia contract. A manga moanna naba ngkai n noraki baeki n tioka ni kateaki ao ni kabonakoaki n taian titoa tabeua iaon Tarawa Teinainano ma Betio. N reitakin ana ruu ni kareke rongorongo Bwanan Kiribati ma titoa ake iai aia baeki n tioka ao a taku bwa a karekei aia tioka mairouia kambwana aika te New Island Traders ao Betty Trading ake manga tii ngaia ngkai moa aika iai aia tioka. E ngae n anne ao a tuai moa roko aia tioka te Punjas ao te Moel Trading. Rongorongon te Betebeke. E a tia Matiare ni katoka bubaina man botakin aban te Betebeke, te Pacific Islands Forum, inanon te maan ae uoua te ririki ngke e kabwataki te kainibaire iroun ana auti n tei te aba aio ibukin manga kaainakin te Forum iroun Matiare. A kabwataki uoua kainibaire iroun ana auti n tei Matiare ae te Nitijela n te namwakaina ae nako. Te moan bon kamaunan te babaire n 2021 are e boutoka katokan kaainakin te Forum iroun Matiare. Ao te kauoua bon manga kamatoan kaainakin te Forum ngkai e rangi ni kakawaki ibukin reitakin te aba aio ma aban tinaniku ao te Betebeke. Babaire aika uoua aikai a katoka naba ngkai bubain Matiare man te Pacific Islands Forum n te tai are e korakora iai te kaiangatoa i marenan Tiaina ao Amerika n te Betebeke. E nang akea taokitaia aoraki n te botaki ni kuakua iaon American Samoa ni moa man te wiiki aei. E a tia te Chief Epidemiologist ae Aifili John Tufa n resign ao n taku bwa e a bo tain te waakirake. E tuai anga ana maroro te tarekita ibukin marurungiia te botannaomata ikekei ae Motusa Tuileama Nua iaon te resign aio. A rangi ni kinaaki Aifili ma buuna ae te tia angabwai n aoraki ae Francine Amoa ni kabwarabwara ni kanganga ake a reke man butinakon te mitira ao te COVID nakoia kaain American Samoa. E a tia naba Aifili are bon te tia reirei n te kuakua i Hawaii imwain tauan nakoana n epidemiologist i American Samoa ni mwakuri uoua te ririki iaon Iraq. A tia teniman taan tei aika a boou n rineaki nakon ana auti n tei Tonga. Taan tei aikai bon Mateni Tapueluelu mai Tongatapu 4, Dulcie Elaine Tei mai Tongatapu 6, ao Paula Piveni Piukala mai Tongatapu 7. A bane n tia taan tei ake mai mwaina aika Tatafu Toma Moeaki, Poasi Mataele Tei ao Sione Sangster Saulala, ni bane ni bua aia kaintekateka imwin aki tokanikain aia manga tang ni kaitarai bukinaia ni kamarato. Rongorongon aonnaba. E a tia te meea n atu ni kaawan Ukraine ae Kyiv n taekinna bwa a riai taan maeka i Kyiv ni katauraoia ni kitana te kaawa aio ngkana iai maten te bwaawa ni kabuta te kaawa aei. E nakon iraua te mirion mwaitiia kaain Ukraine aika a tia ni maeka n akea aia iti ao aia ran inanon wiiki aika nako, imwin karabwatauan ke boomiakin taabo ke kateitei ake a rangi ni kakawaki iroun Ukraine iroun Russia. E na tibwatibwaaki naba matematen te bwaawa n te kaawa aio ibukin totokoan mwaitin uotan te bwaawa ao karaoan naba onobwai nako iai. E nakon 40 te katebubua mwaitin te korakora iaon Ukraine ae e a tia n rotaki ke n uruaki imwin boomiakin powerhouse ao mwin naba te iti iroun Russia. E a tia te wanikiba ni batintia mai Tanzania ni kurati nako nanon te nei ae Lake Victoria ngke e kataia n tiku te wanikiba aio n te kaawa irarikin te nei aio ae Bukoba, ao n tiringiia 19 aomata. E taku te kambwana are e kamwakura te wanikiba aio ae te Precision Air bwa mai buakoia 43 aomata ake iaon te wanikiba aio, ao 24 aika a reke maiuia. A reke maiuia bwairatina aika uoman, ao n reke naba aia tai ni maroro ma aobitia man aia cockpit, ma e taku te Prime Minister n te aba aio bwa a tia ni mate man te tai anne bwairati aikai. E kurati te wanikiba aio irarikin mataniwin te aba n tokin raoi kawain te marae ke te runway i Bukoba. A reke aia tai taani kamaiu n nakonako inanon te nei, ao n uotiia tabeman ake a teimatoa n tiku inanon te wanikiba aio nako aon te aba. Ao e a tia ni kaukaki ana bowi te UN iaon bibitakin kanoan boong i Aikubita ma te kauring are e a kanakoa ngkai ana kauring ara aonnaba aio bwa e a reke n te kanganga. E taekina aio te tia koroboki ni kabuta n te UN ae Antonio Guterres ni kaineti ma kanoan ana ribooti te UN are e otinako n te Tabati, ao n taku bwa e a tia n rangi ni korakora te kabuebue inanon wanua te ririki n nako. E raka iaon 120 taan kairiri man aban te aonnaba aika kantaningaaki bwa a na roko n ira te bowi aio are e kinaaki n arana ae te COP27, are e na karaoaki n te uteero n te Red Sea ae te Sharm el-Sheikh. E na waaki te bowi aio inanon te maan ae uoua te wiiki i marenaia aba nako. E taku te Beretitenti n te COP27 are bon ana minita naba Aikubita ibukin aba ianena ae Sameh Shoukry bwa a riai taan kairiri n aki kariaia te kanganga n te amwarake ao te korakora man ana buaka Russia iaon Ukraine n totokoi aia kakamwakuri ibukin buakanan bibitakin kanoan boong. Te rongorongo man Bwanan Kiribati.